Bula. Writing notes in lockdown. Not in English, but in Fijian. I'll let all the explanation to my dad. O, bula vinaka. Ni bula, ni bula na kei keirau, ni dau vakamuria tiko mai na neirau channel oqo baleta na kena sagai me vakabulabulataki tiko na noda vosa vakaviti. Keda sa biu vanua tu mai, e? Vakabibi vei ira na noda isolisoli. Io, yakavi nikua keirau via wasea tiko ga e dua toka na tikina lailai qo me baleta ga na ka keirau dau cakava. Se keitou vakavuvale mada vei koya na neirau Na tale ga, se sega ni tiko vaka na yakavi nikua. Na kena sagai me vakabulabulataki tiko na vosa vakaviti e vale ena veisiga. Sa kila tiko koya e koronivuli ka kece ga e vakavalagi, na gauna ga ke lako mai kina i matamata sa lili toka mai kea na vosa vakaviti, na vosa tiko na vosa vakavalagi. Io, ni dau tiko so na ka dau via tukuni vei keirau kevaka keirau yali, o koya sa na vola toka e dua na note lekaleka se dua na tiki ni pepa. Vola tiko kina na ka sa nanuma tiko o koya me vakaraitaka vei keirau na gauna keirau yali tu kina, keirau lesu mai sa keirau mai raica na note. Na tu sara koya e dua na kena ivakaraitaki. Io, kurabui sara na ka e au raica na pepa qo, na ka e saga o koya na nona vakasama me vola. Sa tiko kina e dua na ivakaraitaki au a se raica ga mai vanua, na veisau na kena vakaisosomitaki na vosa. E so na gauna da vosa tiko, e rawa ni vakalutumi e so na vosa. So na vosa e vaqo na kena balavu, sa vaqo na kena lekaleka, baleta ni da vosa tiko. Ia, qo na ka e yaco. Na ka e yaco qo e vakaisosomitaki na vosa. Da raica mada na note a vola o koya, e? Qo. Da raica tiko qo na ka a vola o koya. Via tukuna tiko o koya vei au, au sega ni biuta na noqu vola vei na basikete, io e biu vakavinaka vei na floor. Qo na nona volavola sara o koya na wai ni ligana, e? Bukausiusi, io. Io, rau volai toka qo na drokadroka na noqu saga meu vakadodonutaka na tikina ya. Ia, qo tale ga na ka au kurabui kina baleta ni nikua ka tale ga au rogoca mai vanua, e. Sa qai tukuna vua na luvequ, na biuta na noqu ivola vei na basikete, e dodonu cake me ena basikete. Io, e biu vakavinaka vei na floor, e biu vakavinaka ena floor. So koya na vakaisosomitaki ni vosa, na veisosomitaki na ena, sa sega ni ena, sa vei. Kevaka o ni sega ni vakamuri au tiko, qo ga na kena ivakaraitaki. Vakarorogo, vakarorogo vinaka sara. Ni vosa tiko e dua na gone, se qo sa rawa ni lako tale ga vei ira na noda cauravou, goneyalewa, noda wabula, da vosa tu, e. E da taroga beka, e tiko i vei na cava ga, cava ga. Na ka e da taroga tiko ya. Sega ni bera sa tu sara qo, e tiko vei na teveli, tiko vei, e. Sa sega ni tukuna o koya e tiko ena teveli, sa tukuna o koya e tiko vei na teveli, se tiko vei na teveli. Ia na ka qo keirau sega vakadua ni veivosakitaka. Na gauna e vola kina o koya na note, sa vola toka o koya e biu ena, sa sega ni biu ena basikete, sa biu vei na basikete. Sa raica? Sa vinaka ni keirau sa mai vakadodonutaka na tikina ya. Ia, ya na ka na tikina au via wasea yani vei kemuni na yakavi nikua. Sa dua mada ga na noqu marau, se na neirau marau vakaveiwatini, baleta ni keirau sa raica tiko na tikina ya ni kena sagai me vakabulabulataki tiko na vosa i vale, na gauna mada ga e volavola kina. E sega ni volavola vakavalagi, e volavola vakaviti. Na ka me na vakasama me wa ni ka e via tukuni tiko vei keirau, ena tukuna mai vakaviti, mani vola sara o koya ena vosa vakaviti. Na vale sara na dau toka na tiko mai na channel qo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Ni me yacova tale na gauna e tarava, ni vakacegu vinaka. Yalovinaka qai biuta na like button, qai tabaka na subscribe. Moce!